Aduh, so tiga malam kita nak tidur siang. Tiga malam kong siang. Torang pe topik apa? Ini. Itu tumor paru. Coba ada baca, baca jo sana. Faktor risiko So ada di muka. Pencegahan. Karena kita so bicara terlalu banyak, ngana dulu ini. Faktor risiko pencegahan dan deteksi tumor paru. Itu depe tema. Jadi kok ini faktor risiko tumor paru ini? Kadang kan orang bilang karena merokok. Kemudian sebenarnya yang lebih bahaya, torang ini yang menikmati dong pe asap. Perokok pasif. Itu depe. Depe terpapar asap rokok dari orang lain toh. Jadi itu apa, faktor risiko tumor paru-paru bukan hanya cuma rokok, bukan. Jadi kemudian apa, infeksi kronis toh, itu bisa masuk juga itu. Jadi macam-macam apa ini? Dibatasi. Iyo, oh karena musti balik dia terpaksa. Balik. Harus ulang. Balik, iyo. Oh, jangan begitu, terlalu lama. Oh. Jangan terlalu laju, maco. Hafal do eh lagu timur kan? Tadi malam kita pe, tapi anak baru da se tunjung bagini, "Mam, cel ya. Napa ini opa seumur 90 tahun dia merokok terus," kata. Jadi bagaimana? Ta bilang, "Ya kan nen tahu, mungkin opa walaupun dia merokok tapi dia tidur cepat, toh dia jaga tu depe kesehatan." Ada kan begitu toh? Ada, ada. Dia orang pe badan beda-beda. Iyo, kang. toh, daya tahan tubuh itu, kang. Ini ngana lagi so maroko, so minum minuman keras, bagadang. Kong bagadang, nah itu no, dan nyanda olahraga, jadi itu no semua. Mar, Tante Tin, kalau di tampa umum, kalau misalnya ada orang baroko, Tante Tin bagaimana? Bajao no, kan cuma bajao. Kita mau larang kan nyanda mungkin. Nak tutup idong. Sebenarnya tutup juga. Sebenarnya dia itu yang mesti sadar nah, bahwa di tempat umum tidak boleh. Toh? Karena ada kan, ada kata orang Tante Tin tutup idong toh. Iya. Kong tu yang baroko so setengah bamar, akhirnya jadi segan mau tutup idong. Padahal yang harusnya malo yang baroko toh. Ada kita te pernah di oto kong ta bilang, "Pak, cukup, se mati kwa tu roko." Tu orang yang hiru-hiru bawa pe roko di oto, kong ada mambawa roko. Dia kong kase mati. Pernah dia banyak mulut, ta lebih banyak mulut, ta lebih kasar. Mesti berani, kang. Harus berani. Mesti berani. Berani menyampaikan untuk kesehatan. Apalagi di publik toh, di tampa umum. Jadi rupa kita bilang, rupa ada tape tamang. Maroko terus kong. "Oh, ngana dang, Tin?" "Oh, kita kwa ja minum kolagen." Kong apa dia bilang? "Kita pe kolagen ini." Apa itu? Rokok. Ya, doi. Kapan torang mau rupa negara lain, kang? Iya. Kan ada tampa baroko khusus kwa, jangan kase tampa-tampa lain. Jadi jangan tampa harus ada umum. Ruang-ruang khusus untuk merokok. Mar ada kan kalau di rumah-rumah makan dang, atau di hotel-hotel ada kan dong kasih tampa sendiri. Sendiri, iyo. Betul, betul, ini betul. Ini bebas asap rokok. Yang merokok ada Di luar. Ruangan sendiri. Begitu, biasa no? di luar sih. Jadi Di kantor ini le ada. Iyo, torang ada juga di pantry toh. Yang ada AC nim boleh, kang? Iyo, nim boleh, nim boleh. Jadi ada sejumlah faktor yang dapat meningkatkan risiko terjadinya ini apa? Tumor paru. Tumor. Misalnya torang pe pola hidupnya nak sehat. Itu mengkonsumsi makanan tinggi lemak itu lagi dan mengkonsumsi alkohol berlebihan. Aduh, menakutkan. Iya, torang itu ini pe hidup pe diri ini pe badan ini tubuh ini perlu juga alkohol, tetapi tidak boleh berlebihan. Nah, 1 gram. Gram saja untuk pakai tidur. Itu dia. Berapa persen? Tanya dulu. Ya, yang cuma 5 persen. Iya, saja, biar 1 gram kalau tinggi, toh. Jangan. Cuma yang minuman-minuman ringan saja, toh. Betul. Ya, kalau kita misalnya tu ada kan sekarang di Minahasa Tenggara ada dorang so ada produksi itu wine. Jadi wine dari salak, wine dari pisang, deng wine dari pala, buah pala. Nah, enak itu biar cuma ada minum sadiki-sadiki. Sebelum tidur. Nda mo bagoyang itu. Nen tahu nak mangarti. Jadi itu. Aduh, style polos. Perlu, perlu itu. Jadi kalau dorang bilang, "Oh, nim boleh," perlu torang pe tubuh ini perlu alkohol. Jadi kan tu tumor ini umumnya terjadi ketika apa? Siska. Apa? Ini sel-sel pada paru-paru dia mengalami perubahan. Misalnya atau mutasi dang sehingga tumbuh ini tidak terkendali dan dapat merusak ini sel-sel yang sehat. Maka muncullah itu toh. Tumor. Kadang kan begini, aduh, kenapa dia baru baperiksa so stadium 4, stadium 3, toh? Itu kan depe gejala itu nyanda iko ja langsung. Iya, langsung. Ada pelan-pelan, pelan. Nyanda iko ja langsung itu. Duh, tako. Jadi tergantung skali. Torang sendiri yang mau jaga torang pe imun tubuh, toh? Penting, penting. Ada kan orang lagi sekarang di luar tumor. Aduh, kurang da minum obat ini, kolesterol, darah tinggi, ini, ini, ini. Lia kamari satu tas plastik. Karena apa? Semua kan dari torang pe diri yang mau jaga. Tu makan, toh? Tu gaya hidup itu tu, bagaimana torang musti tidor yang cukup. Kalau kita kwa jam 9 so tidor. Oh, pantas. Mar, jam subuh, jam 4, setengah 5 so bangun. So bangun. Dong bilang kan penting tu tidor malam, iya, toh? Penting, tidor malam. Generasi sel-sel. Kalau ngana tidor jam 1 malam mau ini, mau balas, balas tidor siang, nyanda mo tabale, sayang. Beda. Nyanda, beda. Iya, beda. Beda tidor malam deng tidor siang.